Сән менд бәәнт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ. Студьд көтлҗәхнь Нәҗин Светлана. Үйнрин матч, 20-гч, 21-гч зун җил. Элстин 20-гч тойгта школын ул деер Хальмгин баскетболын ветеранмуд болн үйн наста спортсменмуд харһв. Күндтә гиичнрин дунд Хальмг Таңһчин Толһач Бату Хасиков орлцв. Эн харһлт Хальмгин баскетболын федерацин давулсн керг-үүлдвр болв. Федерац региона толһачин зәрлгәр тогтагдсмн. Элст балһснд болн таңһчин цуг райодар цергт бооцаһар авдг мобильн пунктс көдлҗәнә. «Нег терзин» нерәдлһтә янзар пунктин көдләчнр цергт авх таалын, ямаран документс керглгдсиг, социальн льготын теткврин болн өгх мөңгнә тускар цәәлһвр өгнә. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Хальмг Таңһчин болн Луганск Народн Республик Антрацит балһсн Антрацитовск район хоорнд тогтасн бооцаһар Городовиковин нертә хазгудын кадетск корпусин ул деер шин региона 139 бичкдүдин төлә «Мини орн-нутг — Әрәсә» зураһар амрлһна селгән давв. Эн көвүд күүкдин төлә шишлң соньн зура тогтагдв. Бичкдүдин онц оньг Хальмгин хотл балһсдур одсн кем эклв. Эднә төлә Элст теегин сувсн экскурсь, «Джунгар» мөстә бәәшңд, Пальмовин нертә музейд давулсн цаг тодлгдв. Көвүд күүкд мана келн улсин давсн цагин тууҗла, оюни болн материальн сойлла таньлдв. Хойрдгч селгәнд така сарин 23 күртл 140 бичкдүд амрхмн. Хальмг Таңһчд хор күргҗәх царцаха уга келһнә көдлмш цааранднь давулгдҗана. Эн керг күцәҗ 12 миңһн гектар һазр эд-бод кегдв. Таңһчин селәнә эдл-ахуна министерств района муниципальн негдлтин көдләчнрлә оньдин мониторинг кеҗ, селәнә эдл-ахуна эдлврт бәәх һазр шинҗлнә. Эн өдр 1 сай үлү гектар һазр шинҗлгдв. Царцаха хөрҗ кеҗәх көдлмш шунмһаһар Целинн, Ик-Буурла, Лаганя болн Яшкулин райодар давулгдҗана. Ут тоодан 60 һазр деер көдлдг болн 6 авиатехник олзлгдҗана. Селәнә эдл-ахуна министерствд оньдин көдлдг телефоһар җиңнүлҗ царцаха уга келһнә төрәр сурвр тәвҗ болҗана. Царцаха хурсн һазрин тускар зәңглҗ, телефоһар селвг авч болҗана. Телефона тойгиг ода тадн эврә экрандан үзҗәнәт. Хальмг Таңһчд ик өргнәр Өрк-бүлин, дурна болн итклин өдр темдглгдв. Келн улсин дегтрин саңд байрин кемд таңһчин һурвдгч зургудын «Өрк-бүлин кишг» марһана дииләчнриг йөрәв. Правительствин ахлачин дарук, таңһчин социальн делгрлтин, көдлмшин болн көдлмшәр теткллһнә министр Марина Ользятиева эн байрин өдрлә йөрәв. Вице-премьерин темдглсәр, дииләчнр бат дурна нәәлврин, сойл болн авъяс хадһллһна үлгүр болҗана гиҗ темдглв. Городовиковск балһснас ирсн Нимгировихна өрк-бүл «Кишг хамдан» янзин дииләчнр болв. Андрей болн Татьяна дөрвн үртә, удл уга тавдгч үрн һархмн. Элстин олн үртә, ни-негн бат Бериковихна өрк-бүл «Ик өрк-бүлин байр болн өдр-бүр» янзд диилвр бәрв. «Өрк-бүлин үйнр» янзд Элстәс орлцсн Лиджиевихна өрк-бүл диилв. Эдн дөрвн үртә, ода нәәмн ачнр-зеенр өскхд дөң болҗана. Надбитовихна өрк-бүл социальн делгрлтин, көдлмшин болн көдлмшәр теткллһнә министерствин бүрдәсн шишлң мөрә авцхав. Эн төрин тускар цааранднь. Өрк-бүлин бүлән байрин өдр кесг нег-негндән седклән өгсн баһчуд өрк-бүлән өндәлх шиидвр авв. Эднә негнь Евгений Ботов болн Екатерина Лиджинова. Эдн Элстин көгшдүдин болн эрмдгтә улсин гер-интернатд харһсмн. Күргнә келсәр, 3 җилдән уха-седклән медүлсн хөөн күүкн зөвән өгв. Элст балһсна администрацин толһач болн тосхлтын халхар үүлддг дарук Виктор Джанжиев хотл балһсна сурһулин учрежденьсәр давҗах капитальн ясврин йовуд бүрткв. Сити-менеджер Элстин болн техническ лицейд, 4-гч, 10-гч, 21-гч школмудт одв. Подрядн организацмудын элчнрлә объект болһнд босхҗах сурврмудар күүндвр давулгдв. Удл уга шинрүлгсн школмуд эврә үүдән сурһульчнрт секхмн гиҗ Тепшинов бас зәңглв. Лаганя районд җил болһн давдг Заһсчнрин өдр темдглгдв. Өрүн эртәс авн усна өөр заһс бәрхдән дурта улс хурҗ дөрлдв. Бәрҗ авсн заһсн тер кемдән «Заһсн фест» марһана йовудт уха кедг кехд орв. Байрин кемд Хальмгин селәнә эдл-ахун министрин цол цаг зуур дааҗах Тимур Гаваев орлцҗ, отраслин сән гисн көдләчнрт һашгуд болн белгүд бәрүлҗ өгв. Җил болһн заһс бәрхәр 300 һар заһсчнр теңгст һарч, 2,5 тонн заһс бәрҗ авна. Өөдән чинртә эдл-уушар Хальмгин болн Әрәсән талдан регионмуд теткнә. «Әрәсәм, менд бәәтхә» шишлң цергә операцин орлцачнриг дөңнҗәх көгҗмин онлайн-марафона аш диглгдв. Эн марафон мана харсачнриг негдҗ дөңнҗәх темдг болв. Дииләчнрин дунд профессиональн артистнр, көгҗмчнр болн Әрәсән олн регионмудын болн сойлын үүлдәчнр йовна. Эдн цуһар негдҗ шишлң цергә операцин харсачнрт эврә дөңгән, ханлтан өргв. Жюрин гешүд Александр Маршалын темдглсәр, дөң кергтә. Эн марафон төрскнч негдсн седклин үлгүр болв. Марһана орлцачнрин билг үнлсн жюрин гешүд: көгҗмин алдр үүлдәчнр, Әрәсән улсин артист Игорь Бутман, Әрәсән ачта артист Александр Брыкин, дууч Сергей Волчков сән гисн 10 дуучнр шүүҗ авв. Эдн орҗ ирсн эрлһсиг кесг халхар шинҗлҗ, дууһин үгмүд яһҗ дуулсиг тоод авсмн. Цуг Әрәсән физкультурн-спортын ГТО-н комплексин зунын таңһчин фестиваль төгсв. Региона марһаст Элстин, Лаганя, Юстин, Приютна райодын 12-ас авн 15 нас күрсн сурһульчнр орлцв. Сурһульчнр гүүҗ, пневматическ бууһас хаҗ, меч хайҗ дөрлдв. ГТО-н фестивальд негдгч, хойрдгч ормс эзлсн көвүд күүкдәс Хальмгин хамцу команд бүрдәгдхмн. Намрар эдн цуг Әрәсән сүл дөрлдәнд Хальмг Таңһчин нерн деерәс орлцхмн. Аш марһан Крым Республикин нарт делкән бичкдүдин «Артек» лагерьт давхмн. Элст балһснд «Уралан» футбольн клуб «Юность» стадионд «Электроавтоматика» ставропольн клубла харһв. Матч Әрәсән чемпионатын ЮФО-СКФО-н әңгин һурвдгч дивизионд давв. Наадна 61-гч минутд ирсн команд то секв. Матчин чилгчәр эдн дәкәд 1 гол цокҗ орулв. 10 наадна хөөн Элстин команд 1 очкота таблицин доладгч орм эзлҗәнә. Күндтә телехәләһәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Байрта харһҗай.